Ah, não sei. Também sabemos bem. É para os dois. Ele é da Lapa. Bora, venham lá. Ai, que lindo. Basta! Não é? Não ser independente, ou quando lhe apetece. Y esta rumita buena. Tú tienes que animarla ahí, Pablo, con las escuelas. Cuando más.